But this home, I'm tired. A wife tell me all the time, "Church, church," ngo, do kom. Ango, church, do kom. Kuati lo man kame adok kakai. Oh, do puri ju tuke tuke. Ko mango. Bala wur Kumam amane. Aye kopo. Ile kame nyone ki. Mano mingo. Angale ame do kom. Papa mi due. Nyo na do ber kong te lolo win ko. Esa diri amana ko ngweng, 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 ngweng. Ango yomo be ko pesa dede di ilega na tie. Janti paco wan idwe wali cot pa ki sukul, do ango yomo be lubo ngana tie ko pesa dede, in ame amito wi. Ilega. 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 Durango. Durango. Yara oda, weka wera mbili, mbili, mbili. Wanoro bene. Wanoro bene. Let me go ask and test kill me quick. You will find me. Kill me quick. I've decided to test me kill me quick. Members? Gua, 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 gua. You know, when I'm in this world, a wife cannot tell you to go and pray. Praying for what? First, let me tell you, kill me quick. Get this one also. Let me tell you. How can a wife tell you to go and pray? Only pray. But the one, mama, I can never accept it. How to take my child to prayer? I will never. Take to doctor. Yeah. Tell doctor, mama, we can do like this. No problem. We shall meet. But I will destroy. But if I destroy my wife, I will take what? Yeah, yeah. Hallelujah. Amen. Let's sing the song as we welcome our pastor. Praise the Lord. Amen. Praise God. Welcome for coming to the house of the Lord. So today we shall preach from Galatians chapter 5, verse 22. The Bible tells us the fruits of the Holy Spirit are love, joy, peace, patience, kindness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Praise God. Amen. So next time, let's come early for the next sermon. What is back? My son, where's your mother? She went to church. Church! Church! I will destroy her. I will destroy her today. My mom, church. This is the only son of mine. Papa, mi dwa apwoyo dwogo. So welcome back. Who is doing? Awok i kanisa. Kom. Do kom nyuara ni tura. Wan owok i kanisa. Ituai? Owok i kanisa, ika ilega. Kanisa. Ayam, ayam piny, ayam piny. In en ame idagi kom ilega, do wan owok ilega. Ilega pori dia kalwakan. Wona ni payo kan ko melinda. Ame awuni no da mit ilega, do ili ame mito winyo ko. Do kom, ami wa awulo kare. Kom nyuara ni tura. Uda, ango, ango atie, ako mau bedo, in budo kita waco ma. Beda ngatiri, budo kita, ako mau bedo, in, in merango. Uda ango, ango amari, ango do amari da ba. Baka ya ke master, master ba. Oh. Master. What are you doing here? The sickness is dying, my child. It's dying ahead of him. It's dying ahead of him. Yeah, please, master, but help me, help me. My son is dying. If you want me to help you, just go and look for me a green cock. A green cock? In order to find a green cock, you should sell your big cow and buy a smaller one. Master, but my two again. What? I say go. Should I leave him here? Leave. Master, I'm backing, I'm backing. Go. Nyarado papa nini. Nali aber ko ngeyo bebe amene ko. Angira na adwogo paco kan. Do paco ni, jo minga mingi, Yesu. Didi. Apwoyo dwogo. Idwogo ituai? Ango awok kan amoro. Ituai? Tua doctor. Tua doctor mene? Tua doctor mene? Aya mau tua doctor. Atini ocang. Ecang. Dako ni, in wi goro, in wi goro. Ka wia goro, peko moro ni do bang wan oworo ni oro cang atini ka in itere ye. Wi goro bala wi otigo. Otigo me jamu jo lakalaka. Atini oro cang kede wan, wan oro lego ne. Do, awuda di kanisa. Awu. I will destroy you. Wa ka bara bil kili bui. Ka bara bil kili bui. Adu, koni. Boso ko yo. Atieko turo kane. Ingeo ka ngadi lo mane. Jo de pora bedo, wigi bedo kabisa, kabisa. Kabisa dede. Kila mtu yeyote. Nan ber nyana abin yoko. Takala nyuar wi ango. Di iko bunge. Iya, mbe. Naka jawa nga cunya. Naku ye bedo goro, walau tigo mai jambul ceng. Oyamo ni beceng ni iter atino doctor, waco iter. Atere. Eko yamo ni ben. Doctor bukan atin mu, dere, dere. Kamu kan eca. Steady. All. Steady. Do, kom, do, maka bilo kira mane. We are very, very quicking. Quick, quick. The quick cases. Do. Ayo lu. Ako benani. Ako. I was born when I was very wise. But I will be more wiser than anyone. Yeah, yeah, yeah. No. Baka doka dako ni. Dako ni bola amito, amito bunge. Riama, riama ko. Do, nan ango bunge, amito bunge. Ngara kilo dulu kira apa, Jol? Iya, iya. Ako dari kiel. Ako dari kiel. Dako orang li. Praise the Lord. Praise God. Amen. Praise King Jesus. Amen. So we want to thank God for everything. Thank Him for the gift of life. Yes. Today we are briefly going to pray for the sick, so that God, our Father in heaven, can heal. For He's the one who heals. So is there anyone who's feeling any sickness, if it's headache, malaria, come, let's pray together. So, my son, what's paining you? So let's pray for you. Father, in the name of Jesus, we want to thank you for our little boy here. We pray that any kind of sickness that's disturbing him, that headache, oh Lord, Father, King of glory, we pray that you may heal him. The Bible tells us, "By the stripes of your blood we are healed." So we have faith that you're going to be healed in the name of Jesus. Amen. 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 Udah, are you the one? Yap, yap, yap. This one. Show me the way. This is the one. Yes. All the work of our Father. And this is the work of our God. Our God in heaven. Now, we let you go to this God. Pastor, pray me also. Pray me also. You're welcome. That's what the Lord. Let's pray. Repeat after me. Father, Father, here I am today. I am today. I've come before your altar. I've come before your altar. Praying that you may accept me as your servant. Praying that you will accept me as your servant. In Jesus' name I pray. Amen. Welcome. Pastor. Pastor. Ango ting service, iye na ango, ango ting ango juara jiri kan. Welcome, welcome. Ake jador ya kan. Amen. Oh. Ango dua kan, ting service. Kerja kan, di pula ye lu bang. Hey. Ango dua. Aya. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us all. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. The word of God is full of here. Amen. Hello. Just talk to your master. Your master. Hallelujah, just talk to your master. Amen. No. Amen. No. Amen. No. Master, today you have come in a different way. Master, let me tell you. The word of God is full here. This is where the word of God is found. Which one? God here. God, we know Jesus Christ. Now show me Jesus. Jesus. Yes. Let me tell you, the Lord Jesus Christ, oh, our Father, who created heaven and earth. Where is he? He sent his only begotten Son to die just on the cross to save me. Master, just allow me to go with some of these people. Just allow me, just give me one chance. The Lord Jesus Christ is alive. I know I'm the only Lord. No. Kingdom. And I'm the King of kings. No. No one. Lord Jesus Christ is alive. Father, we thank you. Master, just allow me just to go with some people here. Just give. No, we are not going. Oh, Jesus Christ. My son is healed. Oh. My servants, my servants, my servants. Go, go, go and take that power. Yeah, let us come, go. Go. Come and go. Just follow me. Only follow me. Let's go and see. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. My brother and sister, the Bible tells us in the book of Matthew, chapter 5, verse 8, that blessed are the people in the heart, they shall see God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The word of God is full in our hearts. Yes. Tell your fellow and your friend that, my friend, who is in me is greater than the one in the world. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. These are the people that promised to bring for you. And now, I want to pray for them. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender, Lord. I surrender all to you. I surrender all. I surrender all to you. Oh, I surrender all. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Master. Hello. Hello, you stupid being. What are you doing in my kingdom? We are praying. We are here in the presence of the Lord. This is the altar of God. In my kingdom? You can't play with the power of the Lord. In my kingdom? You can't joke with the power of the Lord. Which power is beyond mine? Which power? We know only Jesus Christ, who is the King of Kings. The only doctor, Doctor 69. You can't joke with the power of the Lord, because he's so more powerful to us. No, let me take that power if it is beyond mine, because there is no power beyond mine. You can't play with the power of the Lord. The Lord Jesus Christ is here. This is the altar of God. Father, we thank you, Lord. We thank you, Jehovah, for this is the right time that you give us the power to destroy all the kingdom of darkness. In the name of Jesus Christ, Father, Lord my God, help us. Give us the power. Give us the power, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Jehovah. I thank you, Lord. Oh, my God. Oh, Father. Oh, Jesus Christ. You are King of Kings. We know you. Oh, my God. I thank you, Lord. I thank you, Jehovah. My God. I worship you. Oh, thank you, Lord. We thank you, Lord, my God. Even say that. Let us make sure that God will show up there. To receive Jesus Christ. I want all of you to kneel down because Lord Jesus Christ is so powerful. Hallelujah.